Nananu kayu, e kayu tinuknang. Nandin gin. Ngeni Red Horse na naman. O, babai la mu, kakanyan kayu, loko. Ito, pakasanting yung lalaki, loko. At paburen yu sarili yu, makanyan at paikay kayu keng. O, nanu nga kakanyan kayu? Nandin ne, gin ing inum yu. Ngeni Red Horse. Nanu problema babai yan? Mipagistorya kayu, pembreak yu reng tau yu, makanyan, o mipag-break kayu. O, kukunan yu keng makanyan. Ika. Ika, ika, ika. Takap-takap ka pa mu keng, loko, kamarili ke sarili mu, babai la mu ren. Andanan yu, atin tala ing makasanting a lalaki ne. Nanu, pamanyabian yu. Nanu nga, tuknangan yan. Nandin ku pa ya. Nanu nga, to, babai la mu, kinanyan kayu, gagagaga. Ikit da ku nandin, mikakaul ku matalik, mangaga kayu. Ne? May holding hands kayu, e ku balu ninu kekayu, ikayu na ata ing atin diperensya talaga e. Tuknangan yu nen. E ku pepatugut a, babai la mu, pakasanting yung lalaki, loko. Gustu nen. Tuknangan yu nen. Loko. Sige, lako mu ne, itak mu ne, lako ku ne. Lako ku ne, ala ku makabidyo. Lako ku ne. Binidyo mu la, pare. Ali ku la, pare. Sasabian ku la mu. Akit ya kanya reng tau. O, to, nandin, reng babai lang gagagagala pa mu. E, pangasanting a lalaki la. Pangartista la rin, loko, pero, o, nanu? Nanu nga lang balu? Metung ka naman, ika mu naman. Itsa, puru naluain ka kaya nita, nya migtakap ya. Manulu ya, sipun a pung wawakan yan. Loko ne, aku malunus kaya. Nanung, tuknangan yu ne, na? Babai la reta. Pangasanting a lalaki kayu. O, e ku bisa magay kareng mipag-break kekayu. Bakit a, elbenta kayu? Sabian mu, Emerson, mibalik na ka, amu. Na? O, ika, panggalatu. Sabian, mibalik na ka. Sabian mu, mibalik na ka, amu. Na? Ika, e ku magsali, bakit a, mali, loko, makashopping ka na aku pa mag, o, mali, loko, makashopping pa magkay ku ini. Sinabi mu pa, tabalo, o, e ku pin sinabi, e, bakit a, balu da reng tau na mangaga kayu. Nito, kinanyan la, babai la mu, rigu, kinanyan la reng aduang areni. Nandin mikakaul la reni, tsaka la mipangaga. O. O, tsa, o, dayok dong ne, o, talaga sakit lub, o. Sakit lub ne, bata. Tapanambak, tapanambak, nakalingwan mu nang matutud na ka mu, ne? O, ika, nanu? O, siya, me keka, pain mu keng bata mu, na, agyu mu, sige! Pain mu, anggang alayu, agyu mu! E, babai ngan yan. Kilme! Keka, gagaga, makayan, siya, me! Ay. Na, o, nanung, o, sige ne. Samasan yu ne. Kaya na kami pangaga ken. Na, abak na kekayu kanyan.